Hello မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ တႃႈၶီႈလဵၵ်း ပူႇမၺ်ႇၺႃႇၵၼ် ႁဵတ်းမႃးၶႃႈၼေႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ၊ မႂ်ႇသုင် တႆးၵေႃႉၼႂ်း တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင် တႆးၵေႃႉၼႂ်း ဢွၼ်ႇလၢႆး တင်း ဢွပ်ႉလၢႆး ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈမႃးမီး ဢၼ်တေ မျှဝေ ပျႃးၼႄပၼ်ၵၼ်ႁၼ် တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈမႃးလၢႆႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း ဢၼ်တေ ပေႃးၽႂ် မီးၸိူင်ႉၼႆဝႆႉတီႈႁိူၼ်းၼႆႉ မႃးထၵ်ႉ ဢၼ်တေ မႃးထၵ်ႉလၢႆးၶႃႈ၊ ထၵ်ႉၾဵတ်ႉပုၵ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ထၵ်ႉၶဝ်ႈမႃးၼႂ်း ဢၼ်တေ တိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ။ ပိူဝ်းထူဝ်းၵေႃႈပၼ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမီးၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မႃးပဵၼ်ႇပဵၼ်ငိုၼ်းလႆႈၶႃႈၼေႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ သူငယ်ချင်းပေါင်းသင်းတွေ အကုန်လုံး ကျွန်တော်တို့ တာချီလိတ် သူငယ်ချင်းပေါင်းသင်းတွေ အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ ဒီလိုမျိုးပုံစံရှိရင် ကျွန်တော့်ဆီမှာ လာမှ ငွေနဲ့လဲလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဒီလိုမျိုးပေါ့ သူငယ်ချင်းပေါင်းသင်းတို့ ဒီလိုမျိုးပုံစံပေါ့ဗျာ။ ဒါကျွန်တော် ဒီလိုမျိုးပုံစံရှိရင် ကျွန်တော် ဘတ် 50000 ပေးမယ်ဗျာ၊ ဘတ် 50000။ အဲ့လိုမျိုးပုံစံရှိရင်ပေါ့ဗျာ။ ပိုက်ဆံနဲ့လာမှလဲလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဒီလိုမျိုးပုံစံပေါ့ သူငယ်ချင်းပေါင်းသင်းတို့ သေချာကြည့်ထားပါ။ ဒီလိုမျိုးပုံစံပေါ့ပါခင်ဗျာ။ အဲ့လိုမျိုးလာရှိရင် တစ်ခါတလေ အိမ်ထဲမှာတွေ ဘာတွေဆိုရင် ဒီလိုမျိုးတွေရှိတတ်တယ်ဗျာ။ ဒီလိုမျိုးရှိတတ်တယ်ဗျာ။ ဒီလိုမျိုးရှိရင် ကျွန်တော့်ဆီမှာလာမှ ပိုက်ဆံလာထုတ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ ဒီလိုမျိုးပုံစံရှိရင် ပိုက်ဆံလာထုတ်လို့ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ သူငယ်ချင်းပေါင်းသင်းတို့ တာချီလိတ်သူ တာချီလိတ်သားတွေနော် ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုမျိုးပုံစံတွေ့ရင်လေ ကျွန်တော် ပိုက်ဆံလာလဲလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာ။ ကျွန်တော့်ဆီကလာမှ ပိုက်ဆံလာလဲ။ မႃးပဵၼ်ႇပဵၼ်ငိုၼ်းလႆႈၶႃႈၼေႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ ပေႃးမီးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း လႆႈလၵ်းမိုၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈလၵ်းမိုၼ်ႇၶႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း၊ လၵ်းမိုၼ်ႇငိုၼ်းထႆးၶႃႈၼေႃႈ၊ လၵ်းမိုၼ်ႇငိုၼ်းထႆးၶႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇ။ ပေႃးမီးပုင်ႁၢင်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶႃႈၶဝ်ၵေႃႈ မႃးတူၺ်း မႃးပျႃးၼႄ မျှဝေပၼ်ၵၼ်ႁၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း မႃးပျႃးၼႄ မျှဝေပၼ်ၵၼ်ႁၼ်ၶႃႈ။ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ပေႃးမီးၸိူင်ႉၼႆ မႃးပဵၼ်ႇပဵၼ်ငိုၼ်းလႆႈၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈလၵ်းမိုၼ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ၊ လႆႈလၵ်းမိုၼ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈ တႆးၵေႃႉတႆးသဵဝ်ႇႁဝ်း။ ပေႃးမီးၸိူင်ႉၼႆ လႆႈလၵ်းမိုၼ်ႇၶႃႈၼႃ။ တူၺ်းႁႂ်ႈလီလီတႃႉ။